الصلاة والسلام عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Гьуьрметлу тир жемятар, алатна Рамазан варзни. Са малумат авалда, яни чкӀана интернетда. Жегьил амалзалда мискӀинра ва капӀиз абур квахьнал, абур къекъвезвалда. Гьиниз фенатӀа кьил хъвазвачалда эхиримжи вахтунда лугьузвалда акуналда, и суварин кпӀунал. Эхиримжи вахтунда сувар кпӀунал акуналда, ахпа адалай кьулухъ амачалда. Ну, Рамазан варз алатна, мун шейтӀанди чи кӀвалах кьиле тухуз лугьузва, дестеда шейтӀанди, иблис кьиле авай вичи. Абур ахъа хьана кьван шейтӀанар. Лагьай чӀал я, са вуж ятӀани сифте икӀ дуьз гъавурда кьаз ман авайвал. Ну, лагьай чӀал я, квахьна лагьайла чпин дердийриз хъфена ман. МискӀин Рамазан вацра ацӀанвай мискӀинар лугьузва, ну, инсанар къвез никвабур. Алатмаз Рамазан варз гьасятда ам хьана. Са тӀимил яргъал кьван ялнач лава. Гьайиф хьи, гьахьтин кӀвалахар хьана, квезни заз чиз куьне фикир гана, и Рамазан вацра гьи къайда аватӀа жувни жуван нефс тир ман авайди. Гьасятда шейтӀанди лянет хьайида, жуван гьаниз фикир гана, ялз, са патахъ ялзава, са фикирар гузва, жуьреба-жуьре, вуна куьне гьадалди чира квез, гьакъикъатда и Рамазан вацра квез гьахьтин фикирар къвезвани, месела, са гьихьтин кӀвалахрин патахъай. И вацра Рамазан варз алатайла, иблисар, шейтӀанар хтайла, гьакъикъат я, маса къайда жез. Эхь, адалайвал вичин тафават авачирдаз жедач ама, гьа варзни июнь варз хьиз фейи, гьахьтинбуруз гьич къагъун жезвач, амма чи диндал и капӀ тӀатизва, фикир гайи ксариз гьадакай хабар жеда, иншаллагь. Инал Ибн Мубаракагай хабар кьуналда, эгер лугьуз Аллагь Таалади ваз ви рикӀе тунватӀа ихьтин фикир, яни ваз хабар гана, няналди вун и дуьньядилай фида. Вуна вуч ийида лугьуз Ибн Мубаракагай хабар кьаз гьакӀа. Ибн Мубарак еке табиинрикай сад я, алим кас я, вилик девирда хьайи лап. Гьада и суал гана, чна вуч суал жаваб гудай адаз? Няналди чан гахчудалан хабар жезва, гьакъикъатда, вуч ийида чна? Са ни ятӀани фикир авун мумкин гьар жуьреба-жуьре кӀвалахар. Жуьреба-жуьре кӀвалахар фикирзава мумкин я, са ни ятӀани лугьун мумкин я, за багъишламишда виридакай, ам ийида. Эхь, гьамни хъсан кӀвалах я. Жуван кефи ханвайбур аватӀа, рекьидай вахт хабар кьун хьайила багъишламиш лагьана, меслят хкун кӀанда. Ва туба авун кӀанда гунагьрикай, ибур чаз кутугнавай кӀвалахар. Амма Ибн Мубарак гьам садахъ галаз хъелни хьанвачир, алим кас тир, туба ийизвай кас тир гьар экуьнахъни, нянихъни, гьахьтин, яни са гунагь хьанмазни туба ийизвай. И касди вуч жаваб гана? Ада лугьузва: أطلب فيه العلم. За, лугьузва, амай няналди, лугьузва, чирвилер къачуз сукъда жуваз. Илим къачуда. Им лагьай чӀал я, и алим касдиз илимдикай хъсан хабар ава, илимдин дережадикай хъсан хабар ава, ада лагьанач маса кӀвалахар. КапӀ тӀатиз сукъда, маса Къуръан кӀелиз сукъда. Ихьтин кӀвалах гьабурни хъсанбур, зикириз сукъда. Ам виридалайни хъсан кӀвалах. Инал лугьузвайвал Ибн Мубарака, адан гафарани жезва чирвал къачун. Илим лугьузвайди я шариатдин чирвилер. Вучиз чирвал зурба я лагьайла, ибур гьакӀан гафар туш, ада гьинай ятӀани къачунвай гафар туш. Ибур лагьанвайди Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьадисда, сагьигь гьадис хьиз квез. Са бязи гьадис яргъиди я, са бязи чкайра квез ван тан жедада. Ина лугьузва, رسول الله عليه الصلاة والسلام лагьаналда: من سلك طريقا يطلب فيه علما, вуж, лугьузва, илим къачузвай рекьел атайтӀа, яни илим къачуз башламишайтӀа, лугьузва, Аллагь Таалади, лугьузва, سهل الله له طريقا, Аллагьди, лугьузва, женнетдин рехъ адаз регьятарда. Илимдин рехъ им женнетдин рехъ лагьай чӀал я. Ва ахпа лугьузмадни: وإن الملائكة, малаикри, лугьузва, لتضع, эцигзава чпин лувар, лувар кутазвалда агъа касдин, лугьузва, вилик эцигзавалда, кӀвачерик атак кутазвал чпин лувар, чилелай тефидайвал. Ихьтин зурба гьуьрметариз алимдиз, رضا بما يصنع, рази яз а касди ийизвай кӀвалахдалди. Гьи кӀвалах ийизватӀа? Илим къачуз. Малаикар гьакьван рази я. وإن العالم, и чирвал къачузвай кас лугьуза, алим кас, гьадан лугьуза, гунагьрилай гъил къачузвалда, гъил къачун тӀалабзавалда, яни чилера ва цавара авай махлукьатри. حتى الحيتان في البحر. Гьатта лугьуза и гьуьлуьн кӀане авай балугърини. Балугърини гъил къачун тӀалабзавалда Аллагьдивай, а илим къачузвай кас патахъай. Гьахьтин еке дережа гуз Аллагьди. وإن فضل العالم, ва гьакъикъат лугьуза дережа, алимдин дережа, абиддин, абид чаз чизвайди ибадат ийизвай кас. Абидла ибадат лагьай чӀал араб чӀалалди. Гьадан вилик лугьуза كفضل القمر ليلة بدر. ГьикӀ лугьуза варз чаз аквазватӀа, ацӀай варз авай йифиз. Вацран и юкьвар хьайила, гьар вацра чаз чизвайди мусурман варз ацӀузвайди. 13 лагьай, 14, 15 йифериз. Гьа и вацран вилик гъетер аквазма гьадан патав гвай. Патав гвай гъетер гьич аквазвач, яргъара авайбур аквазвач, гекъигиз жезвач ава. И гьакӀ ибадат ийизвай кас лугьуза, илим авачиз, ухшар гъетериз. Гьабур ухшар гъетериз, а алим кас лугьуза, гьа и ацӀай вацраз. وإن العلماء, ва мад лугьуза, алимар лугьуза, ورثة الأنبياء, абур лугьуза пайгъамбаррин варисар я. Яни ирсдарар, девлет гахчунвай ксар, пайгъамбаррин девлет. وإن الأنبياء, пайгъамбарри я диргьем, я динар, девлетар, ахьтин девлетар тунвай туш чаз чиза. Абуру тунвайди чирвилер. Чирвилер тунвайди пайгъамбарри. Гьавиляй и алимри гьа чирвилер къачурла, гьабур гьа и пайгъамбаррин варисар жез. فمن أخذه, ни лугьуза къачуртӀа и чирвал, гьадаз лугьуза амма еке бахт къачуна гьада вичиз. Сагьигь гьадис я им, гьакъикъатда, фикир гудайбуруз им гзаф баянар ава, адалай авал фикир гуз хьайитӀа, ва и гьадисдиз яб гайила чаз кӀан хьана кӀанда чирвал къачуз. Чирвал къачудай мумкинвилерни исятда ацӀанва, исятда мискӀинран къачузва, маса абурни ава, ктабарни ава исламдин, телевизордани гьа передачайрини ава исламдин, гьар жуьреба-жуьре. Амма са ни ятӀани гьабуруз яб гузвач, а маса макьамризни, маса манийризни, маса шейэриз килигзава, вахт маса чкада серфиз. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа абуруз чизвач сад лагьай чирвилерин зурбавал, ва кьвед лагьайди шейтӀанди, нефсини алдатмишарзава, гьа и рекьивай къакъудзава. Инал чна сифтени-сифте лагьана и адакай, ин мубарака гафар. Анал ихтилат физвайла, чаз акуна кьиникьикай ихтилат физва. Кьиникь лагьайла мад гзафбуруз бегенмиш жезвач, вучиз лагьайтӀа кьиникь им вири лезетрин эхир я. اذكروا هازم اللذات лагьанвайди я, куьне лезетар чукӀурзавай, лезетар кьатӀзавай, кукӀварзавай шей гьадан тӀвар гъваш, гьам рикӀел гъваш. Вучиз? Кьиникь атайла инсан эхир куьтягь жезва ва чизвайди чка гьим жезватӀа. Гьавиляй исятда гзафбуруз кичӀезва. КичӀезва, и кьиникь лугьудай тӀвар кьурла, ида лугьузвал имам гьикьван рахадайди я кьиникьикай, ида гьикьван кичӀерай гудайди. Ам кичӀе гудай шей туш, гьакъикъатда чна лугьузвайди я гена гьазур хьун патал. Чаз лугьуз хьайитӀа анал агъанихъ душман гала, вегьезва исятда, хуьре са вад къалай вегьеда. Чна и хабар гайидаз шад жедани, яда хьайитӀа гьадаз дакӀан жедани гьама. Гьелбет, шад жеда, катиз агакьда белки ама. Яда хьайитӀа гьазур жеда а душман ам ийиз, кутугай къайдада кьабулиз. Гьавиляй ихьтинбур ам хьана кӀандач. Чи халкьдиз гьахьтин дережада ава хьи, кьиникь рекьизвай касдизни кваз гьа кафанар, саванар, пекер, яни ам кутазвай къачузвач. Са юкъуз гьахьтин месэла зални гьалтнава, анал вуч хьанва, туьквен алайди анал мукьварал ала. Гьаниз зенгер ийиз ам ийизва, куьнихъ сят иридни зур я вуч ятӀа, бес кьенвай кас ава ялда. Гьакьван тади ква. Гила тади кватӀа хъсан я, ну, кьейид фад кучуд лагьанвайди я. Амма гила гьакьван фад атунвалдакай хийир авач, ам нисиниз кучудзавайди я. Гьавиляй ахьтин теспача тахьайтӀани жеда, ам ахъайдалди вил лугьуз акъвазайтӀани жеда, ахьтин кӀвалах туш. Анжах кар гьинава лагьайла, чирайла, килигайтӀа, ани квай тир авария хьана, рекьидай гьалда авай тир, комалзавай гьалда авайди. Чан хквезмай туш. Лагьанвайди абуру, адакай хкудайла рекьизвайди. ГьакӀ ятӀани къачун гьазурнавач. Гьа, кутадайбур гьазурнавач. Вучиз гьазурай туш лагьайла, бес ам пис ам ялда. Абур гьазурайла кьин мумкин ялда. Гьазурайла кьин мумкин ялда, ахпа кьейи арада гьа, адавай, комада авай кас, жугъун тийиз, къекъвез, идаз инжиклуьз, ам инжиклуьз, зенгер ийиз, гьахьтин гьал жезва, теспача жезва, и туьквен агална, атӀа туьквен агална лугьуз, им вуч бес, туьквенар ахъайзавай вахт авайди ман чпин. Гьавиляй лугьузвайди, гьуьрметлубур, гьазурнавайди я, чи жегьилар яз, чнани, адалай авал чаз авайди тир гьабур саванар, мус гьадалай аслу тиртӀа, адалай авал и фад фидай тир гьар са кас, ам гьазурнавай. Гьавиляй адалай гьич са шейни аслу туш, ген гьазур хьана кӀанзава чун кьиникь, кьиникь ахьтин ам шей я, гьасятда къвезва. Гьазур гьикӀ жез лагьайла, мадни чирвилер къачуналди. Чирвилер къачуна шариатдин, чир хьайила са шей гьам хъсан лугьуз. Инал лугьузва, капӀ ийизвайбурун патахъ инал къвед лугьуз кӀанзава. Бязи вахтара кпӀуналди гъалатӀар жезва, ма чир жезвач, икӀ жезва, акӀ жезва, ам заз чизвач чира. Чир авуниз, гьам чирун патал квез куь манийвал авуна, куь ихтияр ганач ваз лагьайтӀа. Инал лугьузва, عن أبي الدرداء رضي الله عنه, ада лугьузва, Абу Дарда, Аллагь чилел рази хьурай: لأن أتعلم مسألة, за лугьуз, заз са месэла, са шей лагьайтӀа кпӀунал месэла. КпӀунал геж хьайила, имам кпӀуниз гьахьайла, атайла, рукудиз фейила, вуч жеда, вуч авун кӀанзава. Я тахьайтӀа имамди ахъайнава, рикӀел алатнава, сад лагьай тагьият. Ахьтин месэлаяр жезвайди. Сад лагьай тагьият сунна я. Къарагъна, вуч жеда, вуч авун кӀанзава. Чизвач ма. Гьа и кӀвалах им чирун са месэла лагьай жезва ма, им месэла и кпӀунихъ галаз алакъалу, гьакӀ диндихъ галаз алакъалу лугьузва. أحب إلي من قيام الليل. Гьам заз кӀанда лугьузва са йифиз ксун тавун ибадат авунилайни. Са йифиз ибадат авунилай ксун тавуна. Гьа и са месэла чирун лугьузва хийирлу, хъсан. Ихьтин фикир гузва алимриз, чирвилериз, вилик девирдани. Ва инал чирвилерикай ихтилат кватайла, вегьейла, анал чаз акваз гьихьтин еке чирвилерихъ, алимрихъ гьуьрмет амаватӀа, иса суал арадал къвез, чага кьуьзуьбурни ава, инал яш хьайибурни ава, чпин кӀвалахрал машгъулбурни ава, эхь, иса икӀ лагьаналди физ жезвач. Амма чаз ава иса мумкинвал, гьа и суваб вири къазанмишдай. Гьи къайдада къазанмишда лагьайла, чаз мукьвабур ава чаз. Жегьил аялар ава, гадаяр, рушар ава. Вуч авун кӀанзава абуруз? Исламдин институтар ава, чи адани тестикьарзава, гьукуматда аккредитация вири ава, чпихъ дуьз абур, лавал дуьз рекьинбур. Гьаниз ракъурайтӀа эгер кӀелиз, гьана ваз чаз тӀуьнни гузва, ксудай чкани гуз гьавай, муаллимарни ава чпин жавабдар. Спортзаларни квазава, чпи замида машгъул жеда. Гьатта рушариз ана авазва спортзал ава, рушар чпин къайда амза машгъул жедайвал спортал. Ихьтин чкаяр ава, эгер чна чаз кӀанзаватӀа, суваб хьана чазни, чна са кас الدال على الخير كفاعله лугьузвайди ма гьадисда. Гьакъикъи, хъсан кӀвалах къалурайдалана ийиз турди, гьам авур хьтин гьадаз суваб жез. Ни гьам авунатӀа, на къалурна, гьахьтин суваб жедалана вазни. Им гьакъикъи гьадис я. Гьавиляй тӀалабда исан гьей гатун вахт я. Гзафбуру фикирзава, гьиниз кӀелиз фида. Экономистарни, атӀа муькуь абуруз гьикьван тӀварар авайди абуруз. Юристарни, муькуь абур ацӀанва ма, кӀвалах жагъин тийиз. Я тахьайтӀа ам ийизва, кӀвалах чпин рекьяй ийизвач. Зазни чизва, но тӀварар кьаз хьи, са виш касдин тӀвар кьадзава, дипломар гваз, чпин дипломдай кӀвалах тийизвайбур. Абуру лугьуда, идакай за кӀелнавай са тир. ГьакӀ ам хьана жегьилвилин вахтар хьана лугьузва, ну, исятда гьакӀ девир туш кьван, исятда чаз гьадалайвал къазанмиш жез физ инсанар кӀелун тавуна авани, авазва. Гьа са вахтунда чаз Аллагь Таала мумкинвал гузва гьавайдаказ Аллагь патал кӀелун. КӀел жезмай вахтунда вичиз кӀанда цӀуд йисуз кӀелра, кӀанда пуд йисуз кӀелра, чирвилер къачурла, ина жедач ахьтин ягъалмишвилер. Инал фил хабар са адлуза, Ибн Аббасла, гьадан девирда хьанвай кӀвалах я, пайгъамбарзалай кьулухъ девир, яни асгьабрин девирда. Са кас хабар кьуналда, девлет хъсан яни чирвал. Садбуру лагьаналда девлет хъсан я лагьаналда чирвилелай. Ва и жавабдал рази тахьайла, гьанала инсанри ракъурнал са кас Ибн Аббасан кьилик. Ибн Аббас пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, имид гада я, вичи дуьа авунва фикьгь чирвилелай гьадаз, яни чирвал це лагьана динди пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, Къуръан гъавурда кьадай кас хьурай лагьана. Гьадакай хабар кьуна Ибн Аббас вуч жаваб гана: العلم أفضل. Чирвал лагьана хъсан я. Идакай рахадайвал авач лагьана. Ахпа ада лугьуза ви гьужжа, делил вуч я? Квелди на тестикьарда чирвал хъсан я лагьана девлетлай. Яни девлетни садакьадиз гуз жезва, куьмек гуз жезва, мадни санитӀа лугьун мумкин я, чирвал къачузвай инсанриз мад куьмек гун мумкин я, гьа и медресадани чирвилер къачузвай мадни. Гьаниз гузвайди, мад мусурман стха, девлет квайбуруни гузва, никвей абуруни гузва, девлет квачирбуруни, чи райондани ракъурнавай са, адалай жунгав са стхади, Аллагьди кьабулрай, медресадиз, як. Гьа ихьтин кӀвалахар ава. Хабар кьуна Ибн Аббас лугьузва, إن العلم, сад лагьайди, илим пайгъамбаррин ирс лугьузва. Кьвед лагьайди, девлет лугьузва, има фиръавнрин, Къарун, фараон лугьуза абур хьанвайди ма, гьабурун лугьуза ирс я. Яни девлет хьанвай инсанрин. ولأن العلم, чирвилер лугьуза вун хуьзва, а девлет вуна хвена кӀанзава. Девлет патахъай гьикьван кичӀезва ма инсанриз, къакъудиз кичӀела, гьам патал дявеяр, яикьар, гьана жезвай кӀвалахар ава. Инал гъиз кӀанзавай са ихьтин кьиса куьрелди, Иса пайгъамбардилай девирдилай ахъайзавай Иса, гьам, Иса пайгъамбардиз, عليه السلام, вичин ацукьна са чкадал алатушира, ам чилел къекъвезвай тир. Иниз-аниз физвай тир, атӀа вичи ацукьай кӀвални авай тушалда. КӀвал ава, яни кӀвале авай тушир ма гьам. Ахпа фида лугьуза, идахъ са кас агалзава. Са кас агалзава, лугьуза, зун вахъ галаз фида. Иса пайгъамбар, алейгьиссалам, хьурай лугьуза. Ша, юлдаш хъсан я рекье. Ахпа ибур гила недай вахт атана, ну, са шей недайвал тӀуьн акъудайди, Иса пайгъамбар, алейгьиссалам, са лаваш гвалда. АтӀа касди кьве лаваш гва. Ахпа касдиз ам хьана, ну, им гуз, сад гуза, ин зи кьведни неда. Амма анихъ фида гъил чуьхуьз, сад тӀуьна вичиз кьилди. Ахпа Иса пайгъамбарза лугьуза, я лугьуз. И са лаваш гьиниз фида лугьуза. Ам ни тӀуьрди? Чидач лугьуда. Чидач лугьуз. Я лагьана, атӀа ам авач лагьана, хагъ авач лагьана, гила сабурна. Физва, ибур рекье гьатзава. Рекье гьатайла лугьуза, ибурал гьалцалда вацӀ. ВацӀун и патай а патаз элячӀун патал кьежиз мугил. Кьежин тийидайвал, Иса пайгъамбарди лугьуза, килиг лугьуза, за кӀвач эцигай чкадал нан кӀвач эциг, чи а патаз элячӀ. Цин винел атӀуз. Ва икӀ ийизва, иман физва, и патаз элячӀзава, Иса пайгъамбарди лугьуз, ингье ваз и къалура Аллагьдин аламатдин гьуьрметдал. Хиве яхъ лагьана, ам гьиниз фида са лаваш? Ам ни тӀуьрди? Чидач лугьуз. Анихъ физва мадни. Лугьузва ахпа ада, Исада, аквазва ибуруз, гишин жез мадни, яни ам жезва, эверзава ибуру са адаз, мирг, миргиниз эверзава, авачи жуьредин антилопа лугьузва. Ахпа гьам тукӀуна, тӀуьна, чиран гьам куьрелди чпиз тӀуьна. Ахпа кӀарабар кӀватӀ хъувуна, Аллагьдин тӀварцӀел къарагъ лугьузва ада. Чан акьалтха. Амма чан акьалтзавайдал. Чан акьалт ихьтин аламат къалурзава. Ибур гьакъикъи абур я хьанва, амма пайгъамбардин аламатар ма, чи пайгъамбар хьанвайди пуд агъзурдалай артух аламатар ихьтин. Ва атӀа касдиз лугьуза, им чан акьалтна катхиз, мирг. Лугьуза, ида гьуьрметдай, ваз къалура аламатдин гьуьрметдай, хиве яхъ лугьуз, ам гьиниз фена? Тадивал чидач лугьуз. Мад ибур физва, ахпа лугьузвалда, Иса пайгъамбарза, алейгьиссалам, гьалсунал къванер алалда. Къванер дуьа авуна, Иса пайгъамбар, алейгьиссалам, Аллагьди къизилдиз элкъуьрзавалда. И къизил акуртӀа, атӀана вилер кузвалда, муькъведа аквазвалда гьасятда. Иса пайгъамбар лугьузвалда, алейгьиссалам. Ингье лагьана, и къизилар лугьуза, атӀа лаваш тӀуьрда, тӀуьрдаз хьурай. Гьам гьадан иеси. Гьададал ам зун я тӀуьрдалда гьасятда. Къизилар акурла. Хиве кьуна гьасятда къизилар акурла. ЯтӀа лагьана, ваз хьурай лагьана, гьадал хъфена. Амма элячӀна фена Иса пайгъамбар, алейгьиссалам. Агъана къекъвезвалда кьве кас, яни, хьурай лагьайтӀа. И ксариз аквазма къизилар гвайди. Ида гила, стхаяр лугьуза, куьне аминрин къизилар виридаз бес жеда, гьуьжетар чна тийин лугьузвал. Им хтахиз агакьнавач ман, вичи абур чна хуьз. Чна меслятдал пайин пуд патал ибур. Абурни хьурай лугьуза. Гила са кас физва мад рекье гьатдалди лагьана, галат хьанвайбуру, са тӀуьн тӀуьна чна мад. Са кас физва тӀуьн жагъуриз, ибур кьведа ацукьзава кьвед. АтӀа кас фикирзава, ибур за вучиз пайзавайди я, агъу кутадзава тӀуьник, абур агъуламишна рекьида. АтӀа кьведа фикирзавалда, и чна вучиз идахъ галаз пайзавайди я, чна кьведа къуватдал рекьида гьама, чаз кьве патал пайда. Им хквез агъу квай тӀуьн гваз лугьуза, атӀа кьведа ибур, и кас яна рекьизва, ахпа гьа и тӀуьн тӀуьн хъувун чпиз, чебни рекьин хъийиз. И пуд кас ана пуд мейит лагьана. Ам хайи Иса пайгъамбар, алейгьиссалам, хквез мад инсанар галаз вичин гьавариин лугьузвайди гуьгъуьна гьатта и дин рекьяй ксар, лугьуза, ингье лагьана, къизилди квел гъизвайди инсан. Къизилди лагьайла, къизилди вичи туш, къизил кӀан хьуни. Амма шейэрилай къизилдиз, девлетдиз гзаф ам гайила, вичин адалайни, гаф хуьнилайни, ва квадрал, ягь-намус квадрал гьам патал квел гъизвайди квез акваз лагьана. Им гьар сада эхир лагьана. Гьавиляй девлет кӀан жемир лугьуза, икӀ лугьузвайтӀа, дуьньядин кӀвалахар гъиле ая лугьузвайди ман, эхиратдин кӀвалахар рикӀи. РикӀ ам рехъ галкӀурмир девлетдихъ дуьньядин. Ихьтин насигьатар ийизва чаз, агакьарна гьахьтин, адра, тафсир, Къуръандин абуру агакьнавайбур я, кьисаяр чаз хьун паталдакай хийир. Ингье и девлет хвен кӀанзава и иесиди вичи. Къизил яни девлет. Адавай хуьз хьанач. Вични кьена, масабурни кьена. Гьахьтин кӀвалахар адал атана. Аллагьди чухурай. Ва лугьуза, لأن العلم, чирвал лугьуза, Аллагь Таалади гузвайди анжах вичиз кӀандай инсанриз. Амма девлет гузвайди вичиз кӀандайбурузни такӀанзавайбуруз. Квез гьа кар чиз кьван. Са дуьньядал виридалай пул квайбур вучар я, имансузар ман гуьгъуьнайтӀа. ГьакӀни авазва шейхер лугьуза, арабский шейхер лугьуза, абурни чеб дуьз ам тийиз, адалайвал кесибризни куьмек тагуз, адалайвал рекьизва гишила. Гена аксияз лугьузвал. Ва инал лугьуза генани Аллагь Таалади имансузриз девлет гзаф гузвалда. Диндал алачир инсанриз гзаф девлет гудалда, кесибриз тӀимил. Лугьуз Къуръан, بسم الله الرحمن الرحيم, ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن, лугьуза, ليبلو, амма агакьарда лугьуза, эгер инсаният лугьуза, хьанвай тиртӀа хьтин вири сад хьтин имансузар лугьуза, ва чна лугьуза, за гьа имансузриз лугьуза Аллагь Таалади гзаф девлет гуда. Гзаф девлет гуда балият, ليبلوكم лугьуза чаз, ахтармишун патал. Гьабур девлетдалди ахтармишзава, девлетдалди абуру чӀуру кӀвалахариз чпиз гаж жезва кьван, такабурлу жезва. Генани Аллагь Тааладин азабдиз лайихлу жез. Аллагьди абуру генани хабар кьадалда: за квез девлетни гана, за ваз гана ихьтин хъсан улакьарни гана, иса аквазвачир машинарни гана, вири шейэр гана, вуна вуч авун, на гьихьтин шукур гъана? Ихьтин суал гудалда Аллагь Таалади. Гьавиляй лугьузва чаз инал, девлет, эхь, герек я, муьгьтеж я, амма чирвал къачурбурни девлет авачиз гишила рекьизвач. Квез исятда и Дагъустанда гишила рекьизвайбур авач, муькуь маса са дяве авай чкайра. Виликдай чпиз девлет авайбурни гьакӀ гишила рекьизва, девлет авачирбурни гьа са гьалдиз хтанва. Девлет ахьтин шей хьи, мехъеридаллан лугьузвайди, са мехъерин вахт я, адалайвал шаввал варз диндин рекьяйни, квез чизватӀа, никягь авун патал виридалай хъсан варз, рамазан варз алатайдалай кьулухъ, жуьмя юкъуз иллаки никягь авун хъсан я лугьузва и шаввал вацра. Лугьузва, бязибур килигзава девлетдиз, диде-бубаяр. Девлет квайди я, гьатанмаз килигзава, инсандиз килигзавач, гьам вуч ятӀани хьуй лагьана, адаз кӀвал авайди я лугьуз, машин авайди я. Ихьтин суалар гуз. Гьакьван ам хьанва, зайиф хьана, гьакӀа лугьун за куь виляй аватзава, секе, гьадалайвал дишегьлияр. Вун килиг, инсандиз килиг на гузвай. Ахпа ялда, гьатӀа наркоман хьанвай, чиза чире чаз. Гьатам хьанай, вуч ятӀан хьанай, хъвадайд хьанай. Вуч, девлет патал ганвайди вилер рикӀ агална ку, девлетдиз килигна. Ахпа и хьана, а хьана. А динди вуч лугьузва? Девлетдиз дин къимет гузвай туш лугьуз. Шариат ктабра кхьенва. Авайди я ихьтин дережаяр инсанри, чеб садни дережада авай. КӀвалахиз килигна. Буба, рушан бубадин, гадад бубадин дережаяр сад я лугьузва, эгер абур кьведни садни кӀвалах алатӀа ман. Кьведни лежбер инсанар. Дережаяр сад. Сад эгер ам ятӀа, алим ятӀа, месела, алим дережа артух я. Алимдин рушни, гадани артух я дережа. А дережаяр вучиз герек сад лагьайла, месела, алимдиз руш ава, ну, вичин. Адаз вичин руш гудай ихтияр авач, рушан ихтияр авачиз, атӀа лежбер гададиз, месела. Я тахьайтӀа министрдин гада хьурай гьам. Гьадаз гудай ихтияр авач. Вучиз лагьайтӀа министрни алимдилай артух дережа туш, динда гьакӀ лугьуз. Чи ислам динда гьакӀ лугьуз. Министрни кӀвалахлай элячӀун мумкин, алатун мумкин. Девлетни, лугьузва, квахьун мумкин гьасятда. ЦӀа кьун кӀан куьтягь хьана кӀанзава. Аллагьди чухрай. Гьавиляй лугьузвайди я чаз: килига инсанди диндиз. Диндиз килигна, гьам я це гьадаз руш, диндиз килигна, гъваш а руш. ТахьайтӀа маса шейэриз килигайди лугьузва, гуьрчегвилиз килигайди, гьадис лугьузва, гуьрчегвилиз килигайди, девлетдиз килигайди лугьузва, Аллагь Таалади абурукай магьрум ийида. Хкуд, гахчуд лугьуз Аллагь Таалади. Квез чизва, гуьрчегвилни физвайди я гьасятда, муькуь амни физвайди я. Гьахьтин насигьатриз чаз и девлет патахъай мад гьаниз фикир гумир лугьузва, фикир це инсандиз вичиз. ИкӀ хьайитӀа, чи районда абур чаравилер тӀимил жеда. ТахьайтӀа са пай чаравилер жезвайди лугьуз чаз ам гузва, хабарар гузва и ЗАГС-ди, ана кӀвалахзавай къуллугъчийри. Са пай чаравилер жезвайди чи районда ава, шаз вилик сусаз хьана, шаз 16 лагьай сусаз. Им вучиз жезвайди, мад суалар гана кӀанда гьар сада, мад чи рушар я, чи гадаяр. Альгьамдулиллагь, къуй Аллагь Таала чаз гурай, кьисмет гурай дуьз абур. Са малумат гуз кӀанзава виридаз. Гьа и чирвилер патахъай хъсан, аялриз са лагерь ачухзава Хазарда, спортивный, сагъламвилин лагерь лугьузва. 11 йисалай 15 йисалди аялар. Гьабур кьабулзава, Дербент, Хазар, а медресе авайди, гьана гьуьлни алад, гьуьлуьн тухузвайди, бассейн затӀ жеда лугьузва, спортзал затӀ, вири ада кваз, ихтибарзава, абур аватӀа, кӀанда чалай амур жеда, атана инал, чи куьмекдалдини. Аялар 11 йисалай 15-дал кьван. Аниз кӀанзава вичин метрикани, паспорт аватӀа паспорт, 15 йис хьанвайди ятӀа, ва страховой полис. Гьабур галаз тухузвайди я, ингье и июлдин вацран, адалай 11 лагьай числодилай башламишзава. Виликамаз тухвайтӀа гена хъсан. Виликамаз тухвайтӀа ваъ гила, зенг авуна чирайтӀа. Мумкин чкаяр амукь тавун. Гьавайи лагерь я, тӀуьн гузвайди я, муькуь абурни ийизвайди я, ихьтин мумкинвилер гьакӀ ахъайна кӀандач. Чи аялриз са тӀимил аман хьурай, динди абурун гьанани гьа, абур гузва, чирвилерни гузва. Гьа аялриз чпиз герек тир, диде-бубадиз гьуьрмет авун муькуь, амма чирзама чпиз муьгьтеж чирвилер. Гьахьтин шейэр чна, иншаллагь, гьаникай кьил хкун кӀандач, ихтибарзавайди ятӀа гъан кӀанда. Къуй Аллагь Таалади чаз куьмек гурай. Генани чаз ина Ботлихда, ну, ава лугьузва межлис чирвилерин, республиканский, вири абур кӀватӀ хьана, пака сятдин 10-даз. Аллагь Таалади чаз куьмек гурай. Альгьамдулиллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.